So, kai ngai tik pudi ngai kai. Ta chikam sile chikam da. Wai, kam ban do wai. Chau sino, sana cham so. Ta nge pudi da ji. Income sile agi, ji cham da ji. Ayong kita. Wai ni poko ban do da sep ingai. Hap gilap lo cham so. Abu seni abu. Nang sonya kan. Sangaji. Uk lagai. Sanyu na uk labu. Pujang uk labu. Pujang labu. Pujang labu. Ngap su uk lagai. Ai bu mai sa uk labu. Kalak khanda jiba. Pes leu thang thang long da ba. Chechang aja ai bo bis na ho. Smart kya long aja igai dam da jiboi. Oni po pan da. Mai bo ingai. Kai bang do aji. Lau sibe sa jang. Ndo ai jago sino, ama sap. Ton sau jago si. Ngai kai. Dubu do. Kau tanjing ngai kai dubu tam si jong si. Sanga aing. Lau na. Amin. Asu kai. Kau si tau kai. Sanga si pan. Kau kam na si. Ai bo, so wai. Ni wai. Lau sini. Chalo ang bo video ang mo sa ta ko ba. He ang lau sini ba. Sini chisi ang lau sa ta. Ang chisi ang lau sa ta. Ngai hong. Ngai kala ko bo jong sa ya ta ko. Hong ka sanga ka. Kam na la mi sa che ke phong ba. Phong ha ba im lo ta. Ngai kan tan da la. Jadi ta. Phong ai bu. Channel jauh. Mana jauh ta bu. Gila bu. Wai sana da man. Isi ba kam jago sino, o jaman so. Kan ban da wai. Ama sap mai tau tau lau da. Ni channel ko san da ma kan ban da jago si ba. San especially san jang ma chong ai. Ma chu ngai channel. Jago da lau si da wai. Ngai be do subscribe 664 ya. Lau si ke. Kopan do kane be support hoba. Kopan do kane like kambusi hoba. Kane share kambusi tik labu. Iba sana dama. Kane kato sana go. Ngai channel nau hoba. Next sarang ngai video. Ngai video lau labu. Hoba to. Tau lau jing ba bude chiang jing ba lau si ke. Anai. Iba ngai kambusi ngai ke sini sa. Au jing labu iba. Sana bu channel mai bu. Kan ban do wai. Ada pun ngai channel. Jauh si hoba. Kane sana. Ba kane ba support. Ba kan ban da ibu. Mai la mai. Jige hoba. Ban da wai la ni ko ko na to. Ai kam sele tu si kam ba yang ai kam ban da tu ma jang. Ko ni kita. Mai.